بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. ލޮބުވެތި ޢިއްޒަތްތެރި އަޚުން، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، މާތް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم އިސްލާމީ ރިސާލަތު ހަވާލުކުރެއްވުމަށްފަހު، އެކަލޭގެފާނު މައްކާގަ ހޭދަކުރެއްވި ދުވަސްތަކަކީ، އަޅުމެން އެކަކަށްވެސް އޮޅިފަ ނުވާނޭ ފަދައިން، އެއްވެސް ބޭފުޅަކަށް އޮޅިވަޑައިފަ ނުވާނޭ ފަދައިން ވަރަށް ހިތްދަތި، ވަރަށް އެބޭފުޅުންނަށް، ޞަޙާބީންނަށް އަދި ޚުދު މާތް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم ވެސް ވަރަށް އަނިޔާވެރި ޢަމަލުތަކެއް މައްކާގެ މުޝްރިކުންގެ ފަރާތުން ކުރިމަތިވަމުން ދިޔަ ދުވަސްތަކެއް. އެހެންނަމަވެސް، އެކަލޭގެފާން ޞަޙާބީންނަށް އެކަމާ އެކަލޭގެފާން އަރިހުގަ ޝަކުވާ ކުރެއްވުމުން ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ ކެތްތެރިވުމަށް. އެއަށްވުރެ މާ އުނދަގޫތަކާ މާ ބޮޑެތި ދަތިތަކާ މާ ބޮޑަށް އަނިޔާވެރިކަމާ އޭގެ ކުރީގެ އުއްމަތްތައް ތަޙައްމުލު ކުރަން ޖެހިފާ ވާކަމުގެ ވާހަކަ އެކަލޭގެފާން ބަޔާން ކުރައްވާ ހިތްވަރު ދެއްވަމުން ވަޑައިގެންނެވި. މުސްލިމުންނަށް އަމިއްލަ ދިފާޢުގަ އަޅުމެން އެންމެންނަށް ވެސް އެނގޭނެ ފަދައިން އެއްވެސް ކަމެއް ކުރުމުގެ ހުއްދައެއް މާތް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم ދެއްވާފައެއް ނުވޭ. އެހެންނަމަވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އިރާދަފުޅުން، އެ އިލާހު ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގަ ވަގުތު ޖެހުމާ އެކީގަ، އިލާހު ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަނޑައަޅުއްވާފައިވާ ވަގުތު ޖެހުމާ އެކު، މުސްލިމުންނަށް ނަޞްރު ލިބުމަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަންތައްތަކެއް މިންވަރު ކުރެއްވި. އޭގެ ތެރެއިން އިސްލާމީ ދައުލަތެއް އުފެދުމުގެ މަލަމަތި ފާޅުވެގެން ދިޔަ. މަދީނާއިން ބަޔަކު އައިސް މާތް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم ބައިޢަތު ހިއްޕަވާ އިސްލާމީ ދައުލަތެއް ފެއްޓުމުގެ އުފާވެރިކަމުގެ ޝުޢޫރުތައް އެކަލޭގެފާނުގެ ހިތްޕުޅަށް ވެރިވެގެން ދިޔަ. އެއާއެކުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އިޒްނަފުޅާ އެކީގަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އިޒްނަފުޅު އައުމުން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم ގެ އިޒްނަފުޅާ އެކު، މުސްލިމުން މަދީނާއަށް ހިޖުރަ ކުރަމުން ދިޔަ. އެއަށްފަހުގަ މާތް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم މަދީނާއަށް ހިޖުރަ ކުރެއްވުމަށްފަހުގަ މަދީނާގަ އިސްލާމީ ދައުލަތް ފެއްޓެވި، ބިނާ ކުރެއްވި. އަޅުމެންނަށް އެނގޭ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެކި އެކި ދަރުސްތަކާ ނަޞޭޙަތުގެ ބަސްތަކުގެ ތެރޭގަ މުހާޖިރުންނާ އަންޞާރުން އަޚުވަންތަ ކުރެއްވުމާ އަދި މިހެން ގޮސް ނަބިއްޔާ صلى الله عليه وسلم މަދީނާގެ މުޖުތަމަޢު ބިނާ ކުރެއްވުމަށްޓަކާ ކުރެއްވި ތަފާތު ކަންތައްތައް، މަދީނާގެ މަސްޖިދު ނަބަވީ ބިނާ ކުރެއްވުމާ މި ކަހަލަ އެތައް ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް، މަދީނާއިން، މައްކާއިން ހިޖުރަ ކުރެއްވި ޞަޙާބީން، މުހާޖިރުން ހިޖުރަ ކުރައްވާފަ ވަނީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަށް ވެސް އެކަން އޮޅިފަ ނުވާނޭ ފަދައިން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެއްވެސް އެއްޗަކާ ނުލައޭ ދެންނެވުމަކީ ދޮގަކަށް ނުވާ ފަދަ ގޮތަކަށް. ޞުހައިބު ރޫމީ ފަދަ ބޭފުޅުން އަދި އެނޫން ވެސް އެހެން ބޭބޭފުޅުން ބައެއް ޞަޙާބީ، މުއްސަނދި ތަނަވަސް ޞަޙާބީން ވަޑައިގެންނެވި އެބޭފުޅުންގެ މުދާ އެއްކޮށް މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް ހަވާލުކޮށްފަ. ފުރުސަތެއް ނުދި އެއްވެސް އެއްޗެއް ގެންދިޔުމުގެ. އެހެންވީމާ، ﷲ ގެ ދީނަށް ނަޞްރު ދިނުމަށްޓަކާ އެބޭފުޅުން ވަޑައިގެންނެވި، މަތިވެރި ޞަޙާބީން ވަޑައިގެންނެވި މަދީނާއަށް ހުސްއަތަށް. މިހެން ދުވަސްތައް ފަޤީރު ނިކަމެތި ޙާލުގަ މުހާޖިރުން އުޅުއްވަމުން ވަޑައިގެންނެވި، މައްކާގެ، މަދީނާގެ ތިބި އަންޞާރުން ނުހަނު ބޮޑަށް އެހީތެރި ވަޑައިގެންނެވި. ވާރުތަ ވުމުގެ އެ އުޞޫލު ވެސް އެ ދުވަސްވަރުގަ މުހާޖިރުންނާ އަންޞާރުންގެ މެދުގަ ޝަރީޢަތުގަ ކަނޑައެޅިގެން ދިޔަ އަޚުވަންތަ ކުރުމާ އެކީގަ. އެއަށްފަހުގަ ވާރުތާގެ ނަސަބުގެ ވާރުތަ ވުމާ މި ކަންތައްތައް ބަޔާން ވުމާ އެކީގަ އެކަން މަންސޫޚު ވެގެން ދިޔައީ. ކޮންމެއަކަސް ލޮބުވެތި އަޚުން، ދަންނަވަން މިއުޅޭ ވާހަކަޔަކީ ވަރަށް ނިކަމެތި ޙާލެއްގަ މުހާޖިރުން އުޅެމުން ދިޔައީ. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޒަމާން އެއްކޮށް ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ ދަތި ޙާލުގަ އުޅެފައި ވާކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ޙާދިސާތައް ބަލާލުމުން އެބަ އެނގޭ. އެހެންނަމަވެސް، ބައެއް މުއްސަނދި، ބައެއް ތަނަވަސް ޞަޙާބީން ވަޑައިގެންނެވީ މިދެންނެވި ފަދަ ނިކަމެތި ޙާލެއްގަ. އެހެން ކަންތައްތައް އޮއްވާ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އިޒްނަފުޅާ އެކު އަނެއްކާވެސް އިޒްނަ ލިބިވަޑައިގަތުމުން ނިކުމެވަޑައިގަންނަވަނީ، އެކަލޭގެފާނު ތައްޔާރު ކުރައްވަނީ ކުޑަކުޑަ ލަޝްކަރެއް، ހަނގުރާމައިގެ ލަޝްކަރެއް ނޫން. އެއީ ޝާމް ކަރައިން މައްކާޔަށް މުދާތައް ހިފައިގެން ދިޔަ ލަޝްކަރެއް. ބޭނުމަކީ ހަގީގަތުގަ އަނިޔާވެރި ގޮތުގަ މުސްލިމުންގެ އަތުން މައްކާގެ މުޝްރިކުން އަތުލައިގެން މުދަލުން ބައެއް ލިބިގަތުން. ހައްގެއް އެއީ. އެ ހައްގު ހޯދައިގަތުން ބޭނުންވަނީ. އެ ހައްގު ހޯދައިގަތުމަށްޓަކާ މުސްލިމުން ބޭނުންވި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެދިވަޑައިގަންނަވުމަކީ އެއީ. އަދި މުސްލިމުންގެ ނިޔަތަކީ ވެސް އެއީ. އެހެންނަމަވެސް މިކަން މިހެން ދަނިކޮށް، މިމޭރުމުން މިކަންތައްތައް ރޭވިގެން ކުރިއަށް ދަނިކޮށް، ތިބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ސީރަތުގެ މި ވާހަކަތައް އަންނާނެ. އަބޫ ސުފިޔާން، އެ ލަޝްކަރުގެ، އެ ގާފިލާގެ އިސް ވެރިޔަކަށް ހުރި އަބޫ ސުފިޔާނަށް މިކަން އެނގިވަޑައިގެން، އޭރު އަބޫ ސުފިޔާން އިސްލާމް ވެވަޑައިނުގަންނަވާ. އަބޫ ސުފިޔާން މައްކާޔަށް އެ ޚަބަރު ދޭން ފޮނުވުމުން، މައްކާއިން މި އަންނަނީ ބޮޑު ލަޝްކަރެއް ތައްޔާރުކޮށްގެން މުސްލިމުންނަށް ހަމަލާ ދިނުމަށްޓަކާ. އެމީހުންގެ ވެސް ގާފިލާ ތައްޔާރު ކުރުމާ އެކު، އަދި އެ ހިސާބުން އެމީހުންގެ ތެރޭގަ ވިސްނުން ހުރީ ބޮޑަށް ހަމަ މުސްލިމުންނަށް މިފަހަރު ހަމަ ފިލާވަޅެއް ދޭން، މުސްލިމުން އެއްކޮށް ނައްތާލަން، މަދީނާއަށް ހަމަލާ ދިނުމުގެ ނިޔަތުގަ އެމީހުން އައީ. އެކަން މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ވެސް އެނގިވަޑައިގެންނެވި. އެނގިވަޑައިގަތުމާ އެކީގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެކަލޭގެފާނު ތައްޔާރުވެވަޑައިގެންނެވީ ބަދުރު ހަނގުރާމަޔަށް. މި ހަނގުރާމާގެ ވާހަކަ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ޝައްކެއް ނެތް ވަރަށް ތަފްޞީލުކޮށް، ވަރަށް ފުޅާކޮށް ބަޔާންކޮށްދެއްވާފައި އެބަވޭ. يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ، ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފަ ވަނީ މި ދުވަހަށް، ޙައްޤާ ބާޠިލު ވަކިވެގެން ދިޔަ ދުވަހަށް. އެ ދުވަހަކީ އެއީ މުސްލިމުންނަކީ އެއީ ޙައްޤުގަ ތިބި ބައެއްކަން، ޣައިރު މުސްލިމުންނަށް ކާފަރުން އެނގިގެން ދިޔަ ދުވަސް، ދެ ޖަމާޢަތް ބައްދަލު ކުރި ދުވަސް. ކޮންމެއަކަސް އެކަން ހިނގާފަ މިވަނީ ލޮބުވެތި އަޚުން ރަމަޟާން މަހެއްގެ 17 ވަނަ ދުވަހު. މިފަދަ ދުވަހެއްގަ މުސްލިމުންނަށް ބޮޑުވެގެންވާ ނަޞްރު ލިބިގެން ދިޔަ ދުވަހަކީ ރަމަޟާން މަހެއްގެ 17 ވަނަ ދުވަސް. އެހެންވީމާ، ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ރަމަޟާން މަހުގެ ދުވަސްތައް ފާއިތު ކުރަމުން އައިސް، ދުވަހަކަށްފަހު ދުވަހެއް އަލްވަދާޢު ކިޔަމުން އައިސް، މިހިސާބަށް އާދެވޭ ހިނދުގަ، ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަގީގަތުގަ ރަމަޟާން މަސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިއްބައިދޭ ފިލާވަޅުތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ނަޞްރު ހޯދުން ވެސް. ހަގީގަތުގަ ހަގީގީ ކާމިޔާބަކީ، ހަގީގީ ނަޞްރަކީ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަވާ ނަފްސުގެ މައްޗަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނަޞްރު ލިބުން. އެ ނަޞްރަކީ ލޮބުވެތި އަޚުން، އޭގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރަމަޟާން މަހުގަ ލައްވާފަ މިވާ މަތިވެރި ނިޢުމަތްތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް، މަތިވެރި ސަވާބާ ދަރުމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިގެން ދާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ކިތައް ކިތައް ބޭފުޅުންތޯ ރަމަޟާން މަސް ފެށުމުގެ ކުރިއަށް ވަރުގަދަ ޢަޒުމެއް ކުރަނީ، ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ހަމަ ބަރާބަރަށް ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ޖަމާޢަތުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ތަކްބީރާ އެކީގަ ކުރާނަމޭ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ކިތައް ކިތައް މީހުންނަށްތޯ އެ ޢަޒުމުގަ ސާބިތުވެވެނީ މިހިސާބަށް އައިއިރު؟ މީ ހަވާ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ގަދަވުމަކީ. އެ ޢަޒުމުގަ ދިމާވާ ކޮންމެ ކަމެއް ދިމާވި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެކަންތައްތައް އޭނާ ކަނޑައަޅާފަ އެވާ ޓާގެޓް، އެ ކަނޑައަޅާފަވާ އެ ކަންތައް ހާސިލު ކުރުމަށްޓަކާ ކުރާ މަސައްކަތް. ކަންނެއްކަން ފިލުވާލާ، ފަތިސް ނަމާދަށްވެސް ތެދުވާ ތެދުވުން، ހަގީގަތުގަ ކަންނެއްކަން ފިލުވާލާ ތެދުވާ ތެދުވުމަކީ އެއީ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ގަދަވެގަތުން. އެހެންވީމާ އެ ކާމިޔާބު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަގީގަތުގަ މި ލިބިގެން ދަނީ އަޅުގަނޑުމެން ހަވާ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ގަދަވާން އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ މަސައްކަތުން. އެހެންވީމާ، ބަދުރު ހަނގުރާމާގެ ނަޞްރުގެ ވާހަކަ ދައްކާ ހިނދުގަ އަޅުގަނޑު ހިތަށް އެރީ ހަމަ މި ނަޞްރުގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެން ދައްކަން ޖެހޭ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކޮންމެ ފަރުދެއްގެ، ކޮންމެ ފަރުދަކަށް ލިބޭ ނަޞްރެއް އެއީ ހަވާ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ގަދަވެގަތުން. އެކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަގީގަތުގަ މަސައްކަތް ކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ އުނދަގޫ ކަމެއް ނޫން. ސަބަބަކީ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެއީ މިއަދުގެ ތަރުބަވީ ދާއިރާގެ ބޭފުޅުން ވިދާޅުވަނީ، މީހަކު ކަމެއް އެމީހެއްގެ ހެބިޓަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ ނުވަތަ އެމީހަކު ދާއިމީ ގޮތެއްގަ ކުރާ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ ހެދުމަށްޓަކާ 30 ނުވަތަ 40 ދުވަސް ވަންދެން އެކަން ތަކުރާރުކޮށް، އެއްގޮތެއްގެ މަތީގަ ކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ ނުވަތަ އެކަމަކުން ދުރުވެ ހުރެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެކަން އޭނާޔަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ ކުރަން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ އިލާހުގެ ދީނުގަ ލައްވާފަ މިވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ކަމެއް ރަމަޟާން މަހުގަ އަޅުގަނޑުމެން ހެޔޮކަންކަންމަތީގަ ސާބިތުވުމާ އަދި ނުބައި ކަންތައްތަކުން ދޫކޮށްލުމަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް 30 ދުވަސް ހަގީގަތުގަ މިވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދައިން ލައްވާފަ. އެހެންވީމާ، މި ދުވަސްތަކުގަ ނަޞްރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަފްސުގެ މައްޗަށް، ހަވާ ނަފްސުގެ މައްޗަށް ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރަންވީ. ލޮބުވެތި އަޚުން، އެއަށްފަހުގަ ބަދުރުގެ ނަޞްރަށް ބަލާލާ އިރުގަ، ބަދުރު ހަނގުރާމައިން ލިބޭ އިބްރަތްތަކަށް ބަލާލާ ހިނދުގަ، މީ އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް ވަރަށް ބައިވަރު ފިލާވަޅުތަކެއް، ވަރަށް ބައިވަރު އިބްރަތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިއްބައިދޭ މަތިވެރި ހަނގުރާމައެއް. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް، އެބޭފުޅުން ޞަޙާބީ މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެދިވަޑައިގަތުމަށް ނުކުމެވަޑައިގަތީ، އެ ގާފިލާޔާ ކުރިމަތިލެއްވުމަށް. އެއްވެސް ހާލެއްގަ ހަނގުރާމަ ކުރުމަކަށް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، ﷲ ގެ އެދިވޮޑިގެންނެވުން ބައްލަވާ، ލޮބުވެތި އަޚުން. ﷲ ގެ އެދިވޮޑިގެންނެވުމަކީ، وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޢުދުވެފަ ވަނީ ދެ ޠާއިފަތުން، ދެ ޖަމާޢަތުގެ ތެރެއިން، އެއީ ގާފިލާ ނޫނިއްޔާ ހަނގުރާމާގެ މައްޗަށް މުސްލިމުންނަށް ކާމިޔާބު ލިބުން، ޖަމާޢަތުގެ މައްޗަށް. މުސްލިމުން ހަގީގަތުގަ ފުރަތަމަ ފެށިއިރުގަ އެބޭފުޅުން ފަށާފަވަނީ ހަމައެކަނި ގާފިލާއިން، އެމީހުންގެ އަތުން ފޭރިގެންފައިވާ، މާނައަކީ މައްކާގެ މުޝްރިކުން ފޭރިގެންފައިވާ މުދާތައް އަތުލުން. އެހެންވީމާ އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ވިސްނަންވީ ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެން ދިރިއުޅުމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް، އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލައަށް އިޚްތިޔާރު ކުރާ ކަންތައްތަކަށްވުރެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާ ކަންތައްތައް، ﷲ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިންވަރު ކުރައްވާ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެންވޭ. އެހެންވީމާ ﷲ އެދުވަހު އެދިވޮޑިގެންނެވީ މުސްލިމުންގެ މައްޗަށް ޞަޙާބީންނަށް އެ ގާފިލާޔާ ކުރިމަތިލެއްވުމެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، ހަނގުރާމަ މުސްލިމުންގެ ދިފާޢުގަ، އިސްލާމް ދީނުގެ ދިފާޢުގަ ބަދުރު ހަނގުރާމަ ހިނގާ ދިޔުން. އެހެންވީމާ މުސްލިމުން އެދޭގޮތަކަށް، އަޅުގަނޑުމެން އިންސާނުން އެދޭގޮތާ ޚިލާފަށް ކިތަންމެ ކިތަންމެ ކަމެއް ހިނގާ ގޮސްދާނެ ކަމާ، އެ ﷲ މިންވަރު ކުރައްވާ ގޮތަކީ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޮތް އެންމެ ހެޔޮ ގޮތްކަން އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރުން. އެއީ މި ހަނގުރާމައިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ އެންމެ ފުރަތަމަ އެއް ފިލާވަޅު. ސަބަބަކީ ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަޒަރުގަ އެއީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެއީ ގޯހެއްކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނުނު ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެފަދަ ކިތަންމެ ގޯހެއްގަ، މާނައަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެރައެއްގެ ގޮތުގަ ފެންނަ ކިތަންމެ ކަމެއްގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެޔޮ ލައްވާފަ ވެދާނެ. عَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފަ ވަނީ، ތިޔަބައިމީހުން ނުރުހޭ ކަންތައްތަކުގަ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ﷲ ހެޔޮ ލައްވާފަ ވެދާނެ. وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا فَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. އަދި ތިޔަބައިމީހުން ހިތްއެދޭ، ތިޔަބައިމީހުން ލޯބިވާ ކަންތައްތަކުގަ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރަނގަޅު ނޫންގޮތް ލައްވާފަ ވެދާނެ. އެހެން އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަގީދާޔަކަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުމަކަށް ހަދަންވީ، ﷲ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިންވަރު ކުރައްވާ ކަމަކީ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ހެޔޮ ގޮތެއް. އެއީ ﷲ ދެނެވޮޑިގެންވޭ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ރަނގަޅު، އެންމެ މޮޅު ގޮތް. އެހެންވެ ޞަޙާބީންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިންވަރު ކުރެއްވި މޮޅު ގޮތަކީ ކޮބާތޯ؟ އެއީ އެދުވަހު އެ ޤާފިލާޔާ ދިމާކުރުމެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، ބަދުރު ހަނގުރާމަކޮށް، އެއީ މުސްލިމުންނަށް ލިބުނު ފުރަތަމަ ނަޞްރު ކަމުގަ ވެގެން ދިޔުން. އަނެއްކާ އަނެއްކޮޅުން ބަލާއިރު ލޮބުވެތި އަޚުން، ބަދުރުގެ މައިދާނުގަ ބައިވެރިވި ހުރިހާ އެންމެންނަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބޭކަލުންނަށް ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވި ބޭކަލުން. ބައެއް ޙާދިސާތަކުގަ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަވޭ، ޞަޙާބީންނަށް ކަމެއް ކުރެވުނީމަ، އެއީ ބަދުރުގެ މައިދާނުގަ، ބަދުރުގެ މައިދާނުގަ އުޅުއްވި ބޭފުޅަކީ. ބަދުރުގަ ބައިވެރިވަޑައިގެންނެވި ބޭފުޅަކީ. އަދި ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށްފަހުގަ އަބޫބަކުރުގެފާނާ، ޢުމަރުގެފާނާ، ޢުޘްމާނުގެފާނާ، ޢަލީގެފާނާ މި ބޭފުޅުންގެ ޚިލާފަތުގަވެސް ބަދުރުގެ އަހުލުވެރީންނަށް ޚާއްޞަ ސަމާލުކަމެއް، ޚާއްޞަ އިނާޔަތެއް ދެއްވާފަވޭ. އެއީ އެ ދުވަހުގެ މާތްކަމަށް، އެ ދުވަހުގެ އެ ބައިވެރިވަޑައިގެންނެވި 300އެއްހާ ޞަޙާބީން އެކުރެއްވި މަތިވެރި ޖިހާދަށްޓަކާ. އެއާ އެކުއެކީގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، މި ޙާދިސާއިން ބަދުރުގެ މައިދާނުން ލިބޭ އަނެއް ފިލާވަޅަކީ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޢަދުލުވެރިކަން. އެކަލޭގެފާނަކީ ޙައްޤު ރަސޫލާކަން. ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފޮނުއްވި މާތް ޞާޙިބާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދީން އޮޅުންފިލުވާ ދެއްވުމަށްޓަކާ ފޮނުއްވި މަތިވެރި ޞާޙިބާއަކީ އެއީ ޢަދުލުވެރި، ހުރިހާ ކަމެއްގާވެސް ޢަދުލުވެރި ބޭކަލެއްކަން. އެގޮތުން އެކަލޭގެފާން ލޮބުވެތި އަޚުން، އެކަލޭގެ އެ ދުވަސްވަރުގަ ދެން، ދެންމެ ސަމާ ފެށުމުގެ ގޮތުން ވެސް ހަމަ ދަންނަވާލީ އެ ދުވަހުގެ، އެ ދުވަސްވަރުގެ ޙާލަތު އަދި މުސްލިމުންގެ ނިކަމެތިކަން. އެހެމަ މުސްލިމުންނަށް ހަނގުރާމާގަ ބޭނުންކުރާނެ ސަވާރީއެއް ނެތް. ދެބޭކަލަކު، 300އެއްހާ ޞަޙާބީން ބައިވެރިވަޑައިގެންނެވީ ކޮންމެ ދެބޭކަލަކު އެއް ސަވާރީ. ތިން ބޭކަލަކަށް ސަވާރީއެއް. އެހެންވީމަ، މަދީނާއިން ފެށިގެން ގޮސް، ބަދުރުގެ މައިދާނާ ހަމަޔަށް، އެ ފެންގަނޑާ ހަމަޔަށް ދެވެންދެން ޑިއުޓީ ބައްސަވައިގެން، ކޮންމެ ބޭފުޅަކު އަބަދުވެސް ސަވާރީގެ މަތީގަ. އެގޮތުން މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާ އެކީގަ ޖެހިވަޑައިގެން އަނެއް ދެބޭފުޅުންނަކީ ބިލާލުގެފާނާ އަދި އިތުރު ޞަޙާބީއެއް. ޢަލީގެފާނާ އިތުރު ޞަޙާބީއެއް. މާފުކުރައްވާތި. ޢަލީގެފާނާ އަދި މި ދެންނެވުނު އިތުރު ޞަޙާބީ މި ދެބޭފުޅުންގެ އެ ވަގުތު ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެ ސަވާރީގެ އިންނެވުމަށްފަހު އެކަލޭގެފާނު ފައިބާވަޑައިގެން އެ ދެބޭފުޅުންނަށް ފުރުޞަތު ދެއްވަން އުޅުއްވި. އުޅުއްވީމާ އެބޭފުޅުން ވިދާޅުވަނީ، ﷲގެ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، ތިމަން ދެބޭކަލުން ﷲ ކަލޭގެފާނަށްޓަކާ ފިދާވަމޭ. ކަލޭގެފާނު ސަވާރީގެ އިންނަވާށޭ، ތިމަން ދެބޭކަލުން ތިއްބަވާނަމޭ، ހަމަ ހިންގަވާ ވަޑައިގަންނަވާނަމޭ ސަވާރީގެ ހިފައިގެން. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކަލޭ ތިޔަ ދެބޭކަލުންނަށްވުރެ ވަކި ބާރުގެ ގޮތުން ދެރައެއް ނޫނޭ. ޝައްކެއް ނެތް އެއީ މައްކާއިން ހަމަ ހިޖުރަ ކުރެއްވިތާ ފުރަތަމަ ކޮޅުގައި. ތިމަން ތި ދެބޭކަލުންނަށްވުރެ ބާރު ގޮތުން ދެރައެއް ނޫނޭ. އަދި ތިޔަ ދެބޭކަލުންނަށްވުރެ ސަވާބު ހޯދުމަށްވެސް ވަކި ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދަހިވެތިވަޑައިގަންނަވާ ލެއް ކުޑައެއް ނޫނޭ. އެހެން އެކަލޭގެފާނު އުއްމަތަށް ދައްކަވާ ދެއްވި މަތިވެރި ނަމޫނާ ބައްލަވާ، ލީޑަރެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން އެކަލޭގެފާނު ހަރަކާތްތެރިވެ ވަޑައިގެންނެވިއިރު، ހަނގުރާމާގެ ގާއިދެއްގެ ގޮތުގަ، ލަޝްކަރުގެ ވެރިޔާ ގޮތުގަ އެކަލޭގެފާނު ހަރަކާތްތެރިވެ ވަޑައިގެންނެވިއިރު ވެސް އެކަލޭގެފާނު އަދުލުވެރިކަމުގެ މިންގަނޑުން ހަމަ އެއްކިބާވެ ވަޑާނުގަންނަވާ. އަދި އެކަލޭގެފާނު ޢަމަލީ ގޮތުން އެކަންކަމުގަ ބައިވެރިވަޑައިގެންނެވިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ހާދިސާއިން މިއެނގެނީ. އަދި ހަމައެއާ އެކުއެކީގަ އަދުލުވެރިކަން ސާބިތުވެގެން ދިޔަ އަނެއް ހާދިސާއަކީ، މީ ހަގީގަތުގަ މުސްލިމުންނަށް ނަޞްރު ލިބޭ ގޮތަކީ، އަދުލުވެރިވުން. ހުރިހާ ކަމެއްގަވެސް، ކުދިބޮޑު ހުރިހާ ކަމެއްގަވެސް. އެކަލޭގެފާނު ބަދުރުގެ މައިދާނުގަ ލަޝްކަރު ރުކުރުވާލެއްވުމަށްފަހުގަ، އެކަލޭގެފާނު މި ޞަޙާބީއަކު އެ ލައިނުން ބޭރުގަ ހުންނެވީމާ، އެކަލޭގެފާނުގެ އަތްޕުޅުގަ އޮތް އެ ދަނޑިކޮޅުން އެކަލޭގެފާނު އެ ޞަޙާބީގެ ބަނޑުފުޅުގަ ޖައްސަވާ ވިދާޅުވަނީ، ލައިނަށް އަރުއްވާށޭ. މާނަޔަކީ، މި ސަފް ސީދާ ކުރައްވާށޭ. އެހެން ދެންނެވީމަ އެ ޞަޙާބީ ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ ޞަޙާބީ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އަރިހުގަ ވިދާޅުވަނީ، ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ތަދު ވެއްޖެ. ބޭނުންފުޅުވޭ ގިސާސް ހިފަން. ބަދަލު ހިފަން ބޭނުންފުޅު. ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނުގެ ބަނޑުފުޅު ކަޝްފު ކުރައްވާފަ، ރިދާކޮޅު ނެންގަވާފަ ވިދާޅުވަނީ، ގިސާސް ހިއްޕަވާށޭ. އެކަލޭގެފާނު ބައްލަވާ ލޮބުވެތި އަޚުން، އުއްމަތުގެ ވެރިޔާ، އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، ޤާއިދުގެ ވެރިޔާ، އެހެން މި ލަޝްކަރުގެ ޤާއިދު، އެހެން ޖެއްސެވީ އެއީ ސަފު ސީދާ ކުރެއްވުމަށްޓަކާ. ޖެއްސެވީ އަދި މާ ބާރަކަށް ވެސް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް އެއްކަލަ ޞަޙާބީއަށް ބޭނުންފުޅުވި ގިސާސް ހިއްޕެވުން. އެހެން ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދެއްކެވި. އެކަލޭގެފާނުގެ ރިދާކޮޅު ނެންގަވާފަ ކަޝްފު ކޮށްދެއްވި. ކޮށްދެއްވީމަ ކިހިނެއްތޯ ހެއްދެވީ؟ އެ ޞަޙާބީ ވެސް އަސްލު ބޭނުންފުޅަކީ ކޮންމެހެން ގިސާސް ހިއްޕެވުމެއް ނޫން. އެކަލޭގެފާނު ބޭނުންފުޅުވީ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމުގެ ބަރަކާތްތެރި ހަށިކޮޅުން ބަރަކާތް ހާސިލުކުރުން. އެހެންވެގެން ބޮސްދެއްވި. އެއީ އެކަން ކުރެއްވި ގޮތް. އެހެންވެ މި ހާދިސާއިން އެނގެން މިދިޔައީ ހަގީގަތުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އަދުލުވެރިކަން. އެހެން ނޫންނަމަ، މިއަދުގެ މި ޒަމާނުގަ ލޮބުވެތި އަޚުން އެފަދަ ކަމެއް ވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ ލަޝްކަރުގެ ވެރިޔަކާ ދިމާލަށް އެހެން އެއްޗެއް ބުނެފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ސިފައިންނަށް އަންގާނެ އޭނަ ވަގުތުން މިތަނުން އެހެން ދިމާލަކަށް ގެންދިޔުމަށް. ނޫނީ އޭނަ ވަޒީފާއިން ކަނޑާލާ އެފަދަ ކަމެއް ކުރާނެ. އެހެންވީމަ މީ ހަގީގަތުގަ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމުގެ އަދުލުވެރިކަން ހުރި މިންވަރަކީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ހައިރާނެއް ނުވޭ ލޮބުވެތި އަޚުން، ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އެކަލޭގެފާނަށް އެ ދެއްވި މަތިވެރި ނަޞްރާ ދޭތެރޭގަ. ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ވަޢުދުވެވޮޑިގެން ވަނީ. އެކަލޭގެފާނު އެ ހަނގުރާމަ އޮތްރޭ ލޮބުވެތި އަޚުން، ކުރީރޭ އެކަލޭގެފާނު އެ ދުޢާ ކުރެއްވުމަށް މަޑުކުރައްވާ ތަން، އެކަލޭގެފާނު އިށީންނެވުމަށް ޚާއްޞަ ތަނެއް ތައްޔާރު ކުރެއްވި. އެތަނުގަ އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރެއްވުމުގަ މަޑުކުރެއްވި. އެތައް އިރެއް ވަންދެން އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރެއްވުމުގަ އެކަލޭގެފާނު ހުންނެވި. ލޮބުވެތި އަޚުން، މި ހާދިސާއިން އަޅުމެންނަށް އެނގޭ، މި ހަނގުރާމަ އެނގޭ އެންމެ މުހިއްމު އެއްކަމަކީ، މުސްލިމުންނަށް ހަގީގަތުގަ ނަޞްރު ލިބިގެން މިދަނީ އެއްވެސް ހާލެއްގަ ނުވަތަ، ނަޞްރަކީ އެއީ މީހުންގެ ގިނަކަމުން، ލަޝްކަރުގެ ވަސީލަތްތައް ގިނަކަމުން އެއަށް ބިނާވެފަ އޮތްކަމެއް ނޫންކަން. ނަޞްރަކީ އެއީ ﷲގެ ޙަޟްރަތުން، إن تنصروا الله ينصركم. ﷲއަށް ތިޔަބައިމީހުން، މާނައަކީ ﷲގެ ދީނަށް ތިޔަބައިމީހުން ނަޞްރު ދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ތިޔަބައިމީހުންނަށް ﷲ ނަޞްރު ދެއްވާނެ. އެކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތާރީޚުގަ ހިނގާފަހުރި ވަރަށް ގިނަ މިފަދަ ހާދިސާތަކުން އެނގެން އެބަދޭ، ނަޞްރަކީ ވަކި ޖަމާއެއް ބޮޑުވެގެން ވާ ކަމެއް ނޫންކަން. ނަޞްރަކީ ނުވަތަ އެ ކާމިޔާބަކީ އެއީ އަބަދުވެސް އެ ހަނގުރާމަ ކުރާ ބައެއްގެ އިޚްލާޞްތެރިކަމާ، އެބައިމީހުންގެ ރޭވުންތެރިކަމާ މިފަދަ އެންމެހާ ކަންތައްތަކުގެ މައްޗަށް އަދި ޢަމްދުން އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ ދީނަށްޓަކާ ނަޞްރު ދިނުން އެމީހުންގެ ނިޔަތެއް ގޮތުގަ އޮތުމުގެ ސަބަބުން ލިބޭ އެއްޗެއް. އެހެންވީމަ، އެކަން އެދިވަޑައިގެން، އެކަން އެގޮތަށް ކުރައްވުމަށް ފަހުގަ، އެ ނިޔަތް ބޭއްވުމަށް ފަހުގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރައްވަމުން ވަޑައިގެންނެވީ. އެ ގިނަ މިންވަރަކީ ނުވަތަ އެ ހޭދަކުރެއްވި ވަގުތުތަކާ އެ ދުޢާ ކުރަމުން އެކަލޭގެފާނު އުޅުއްވި މިންވަރުން، އެކަލޭގެފާނުގެ ރިދާކޮޅު ވެއްޓި ވަޑައިގެންނެވި އިރުގަވެސް، ވެއްޓިގެން ދިޔަ އިރުވެސް އެކަލޭގެފާނަށް އެނގިވަޑައި ނުގަންނަވާ. އެހެންވީމަ، އަބޫބަކުރުގެފާން ވިދާޅުވަނީ، އެކަލޭގެފާނަށް ދަންނަވަނީ އައްލާހުގެ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނުގެ ދުޢާ އައްލާހު އިޖާބަ ކުރައްވާނެ. އެހާވެސް ކިތަން ކަލޭގެފާނު މިހާރު ދުޢާ ކުރައްވާފި. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުން މި ހާދިސާއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ޢިބްރަތަކީ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނަށް އައްލާހު ވަޢުދުވެވޮޑިގެންފާވޭ ދުޢާ، އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ދެއްވާނެކަން. އެހެންނަމަވެސް އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރެއްވުމުގަ ދެމިހުންނެވި. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން އަދި ޢަމްދުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ކަންތައްތައް ނޭނގޭ ހިނދުގަ އަޅުގަނޑުމެން ދުޢާ ކުރުމުގަ ކިހާ ވަރަކަށް ތިބެން ޖެހޭތޯ؟ އަޅުމެން ދުނިޔަވީ ކަންކަމުގަ ދުޢާ ކުރާ ހިނދުގަ އަޅުމެންނަށް ބައެއް ފަހަރަށް، އެއްފަހަރަށް ދެފަހަރަށް ދުޢާ ކުރުމަށްފަހު، އަޅުމެންނަށް ދެން އެ ދުޢާ ހުއްޓާލެވޭ. އެހެންނަމަވެސް މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދުޢާ ކުރެއްވުމުގަ ހަނގުރާމަ ހިނގަމުން ދިޔަ ވަގުތުގަވެސް އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރެއްވުމުގަ ހުންނެވި. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުން، ދުޢާއަކީ މުއުމިނުންގެ ސިލާހެއް، މުއުމިނުންގެ ހަތިޔާރެއް ބުނެވެނީ. ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވާ މިވަނީ، "الدعاء هو العبادة." ޙަޤީޤަތުގަ ދުޢާއަކީ އެއީ އަޅުކަމަކީ. އެއީ އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާއަށް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ މަތިވެރި އަޅުކަމެއް. ދުޢާ ކުރުމަކީ ޙަޤީޤަތުގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެ ދުޢާ ކުރާ މީހާ އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކީގަ ދުޢާ ކުރާ ކަމުގަ ވާ ނަމަ، އޭނާއަށް އޭނާގެ ނިކަމެތިކަން އިޙްސާސް ކުރެވޭ ކަމެއް. އައްލާހު އެދިވޮޑިގެން ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެ އިލާހުގެ އަޅުންކަމުގެ އިޙްސާސްވުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ނިކަމެތިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޙްސާސްވި މިންވަރެއްގެ މައްޗަށް އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންދެކެ ލޯބިވޮޑިގަންނަވާ، އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުޢާތައް އިޖާބަ ކުރައްވާ. އެހެންވީމަ ދުޢާއަކީ އެހާ މުހިއްމު އަޅުކަމަކަށް މިވަނީ. ކިތަންމެ ކުޑަ ކަމެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަދި ކިތަންމެ ބޮޑު ކަމެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ދުޢާ ކުރުމުގެ މަތީގަ ދެމިތިބުން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ޢާއްމުކޮށް އިވޭ އަޑެއް ލޮބުވެތި އަޚުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިންގެ ވާހަކަ. ހަމަ ވަރަށް މަދުވާނެ ދެމީހަކު ބައްދަލުވެގެން، ޙަޤީޤަތުގަ މައިންބަފައިންގެ ތެރެއިން ދަރިން ކަންތައްތަކާ ކަންބޮޑުވާ މައިންބަފައިން ދެމީހަކު ބައްދަލުވެއްޖެ، ދެރަހުމަތްތެރިއަކު ބައްދަލުވެއްޖެއްޔާ ވެސް ދަރިންގެ ވާހަކަ ނުދައްކާ. ދަރިންގެ ކަންތައްތަކު، ދަރިން މިސާލަކަށް ނަމާދެއް ނުކުރޭ، ނޫނިއްޔާ ބޭނުންވާ ގޮތަކަށް ރަނގަޅަށް ތަރުބިޔަތެއް ނުވޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ބޮޑު ބައެއް، ބައެއް ފަހަރަށް މަދުވެގެން ދާހެން ހީވޭ. އެއީ ދަރިންނަށްޓަކާ ކުރާ ދުޢާ. އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ ހަމަ މައިންބަފައިންގެ ތެރެއިން ދަރިންނަށްޓަކާ ހެޔޮ ދުޢާ ކުރައްވާ މައިންބަފައިން އުޅުއްވާނެ. އެހެންނަމަވެސް މީ ދާއިމީ ގޮތެއްގަ ކުރެވޭ އެއްޗަކަށް ހަދަން އެބަޖެހޭ. ދަރިފުޅު ނަމާދު ކުރުން މާ ދުރުވަނީ. އެހެން ވެއްޖެ ލޮބުވެތި އަޚުން މި ދުޢާ ދާއިމީކޮށް ކުރުމުގެ މަތީގަ ދެމިތިއްބަވަން ޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން މިސާލަކަށް އެކުއްޖާގެ އުމުރުން 15، 20 އަހަރު ވީމަ އެކުއްޖާ ނަމާދު ނުކުރީމަ މި ބުނަނީ، ދެން ކީއްހޭ ކުރާނީ، ތިމަންނަ ބުނެވިއްޖެ، ނަސޭހަތް ދެވިއްޖެ، ދުޢާވެސް އެބަ ކުރެވޭ. އެ ހުރިހާ ކަންތައްތައް ކުރުމާ އެކީގަ ދުޢާ ކުރުމުގެ މަތީގަ ދެމިތިބެންވީ. އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވާފަ މިވަނީ އިބްރާހީމް ޢަލައިހިއްސަލާމް ކުރެއްވި ދުޢާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ، "رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي." "رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي." އޭ ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި އިލާހެ، މިއަޅާ، މިއަޅާގެ ދަރިފަސްކޮޅު ނަމާދު ގާއިމްކުރާ ބައެއް ގޮތުގަ ލައްވާންތޭ. އެހެންވީމަ ކޮންމެ ނަމާދެއްގެ ސަޖިދާގަ ކަމުގަ ވީނަމަވެސް ލޮބުވެތި އަޚުން އަޅުގަނޑުމެން މި ދުޢާ ކުރުމުގަ، ދަރިންނަށްޓަކާ މި ދުޢާ ކުރުމުގަ ދެމިތިބެން. ހަމަ އެންމެ ނަމާދެއްވެސް ދޫކޮށް ނުލާ، ހަމަ ހުރިހާ ނަމާދެއްގެވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިން މިކަންކަމަށް ފަރުވާ ކުޑަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެކަންކަމުގަ ދުޢާ ކުރުން އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ ކުރަންވީ. ހަމައެކަނި ނަމާދެއް ނޫން، ދެން އެހެން ކަމެއްގަ ފަރުވާ ކުޑަވާ ކަމުގަ ވާނަމަވެސް، އެކަމަށްޓަކާވެސް ދުޢާ ކުރުމުގަ ދެމިތިބެންވީ. އައްލާހު ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވަޙީ ކުރައްވާ މިވަނީ، އެކަލޭގެފާނަށް އަމުރު ކުރައްވާ މިވަނީ، "وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا." ކަލޭގެފާނުގެ އަހުލުންނަށް ނަމާދު ކުރުމަށް އަމުރު ކުރައްވާށޭ، އަދި އެކަމުގެ މަތީގަ ދެމިހުންނަވާށޭ. އެހެންވީމަ ދުޢާ ކުރުމުގެ މަތީގަ ދެމިހުރުމަކީ ވެސް އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ގާއިމުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮށްދެވޭނެ ވަރަށް ބޮޑު ކަމެއް. އެއީ އެ ދަރިންނަށްޓަކާ އޭގެ ފައިދާ ކުރާނެ ކަމެއް. ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދުޢާ ކުރެއްވުމަށް އެ ހުންނެވި އިރުގަ އެކަލޭގެފާނު ރިދާކޮޅު ވެއްޓުނީމަ، އެ ރިދާކޮޅު ފޯރުކޮށްދެއްވުމަށްފަހުގަ އެކަލޭގެފާނު އަބޫބަކުރުފާނު ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ދަންނަވަނީ ކަލޭގެފާނުގެ ދުޢާ ﷲ އިޖާބަ ކުރައްވާނެ. އެއަށްފަހުގަ އަބޫބަކުރުފާނަށް އަދި ލަޝްކަރަށް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު ދެއްވި، سيهزم الجمع ويولون الدبر. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބޮޑު ޖަމާޢަތް ނިކަމެތި ކުރައްވާ އެމީހުން މި ދޫކޮށްފަ ދާނެ. މުސްލިމުން ދޫކޮށްފަ އެމީހުން ދާނެ. ކޮންމެއަކަސް ލޮބުވެތި އަޚުން، މި ހަނގުރާމާގަ، ހަނގުރާމަޔަށް ތައްޔާރުވުމުގެ ތެރޭގަ ވެސް މުސްލިމުންނަށް ވަރަށް ބޮޑެތި އިބްރަތްތަކެއް ލިބިގެން ގޮސްފާވޭ. އޭގެ ތެރެއިން މުހިއްމު އެއް އިބްރަތަކީ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ މުސްލިމުން، ޞަޙާބީން، މުހާޖިރުންނާ އަންޞާރުން ކިޔަމަންތެރިވެވަޑައިގެންނެވި މިންވަރު. އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ މަޝްވަރާ ކުރެވުމުގެ ރިވެތި އުޞޫލު ގެންގުޅުއްވާފައިވާކަން. އެކަލޭގެފާނު މުހާޖިރުންނާ އަންޞާރުންނަށް މިކަންތައްތައް މިގޮތަށް އެ އެދިވަޑައިގެން ގޮތް ބަދަލުވެގެން ގޮސް ހަނގުރާމަޔަކަށް މި ކަންތައްތައް ފުރޮޅިގެން ދިޔާމަ އެކަލޭގެފާނު މަޝްވަރާ ކުރެއްވި. މަޝްވަރާ ކުރެއްވީމާ، މުހާޖިރުންނާ އަންޞާރުން ދެއްވި ޖަވާބު އެ ލޮބުވެތި އަޚުން މިއަދާ ހަމަޔަށްވެސް ރަން އަކުރުން ފަވާލެވިފައިވާ ޖަވާބެއް. މުސްލިމުންނަށް ނަމޫނާއަކަށްވާ ޖަވާބެއް. އަންޞާރުން ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ މުހާޖިރުން ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ މުހާޖިރުން ވިދާޅުވަނީ ﷲގެ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، ތިމަން ބޭކަލުން ކަލޭގެފާނަށް ނުދަންނަވާނަމޭ، ބަނޫ އިސްރާއީލުން، ޔަހޫދީން މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ދެއްވި ފަދަ ޖަވާބެއް. ކަލޭގެފާނާ ކަލޭގެފާނުގެ ރައްބު ހަނގުރާމައަށް ދާށޭ، ތިމަންނަމެން މިތާ ތިބޭނީއޭ، ތިމަންނަމެން ނުދާނަމޭ، އެފަދަ ގޮތަކަށް ނުބުނާނަމޭ. އެހެންނަމަވެސް ތިމަންނަމެން ބުނާނީ ކަލޭގެފާނާ ކަލޭގެފާނުގެ ރައްބު ވަޑައިގަންނަވާށޭ. ތިމަންމެން ކަލޭގެފާނާ އެކީ ކަލޭގެފާނު ވީ ކޮންމެ ތަނެއްގަ ވާނަމޭ. އަންޞާރުން ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ ތިމަންނަމެން މިތިބީ ކަލޭގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިއްޕަވައިގެން. ކަލޭގެފާނުގެ ދީނަކީ ޙައްޤު ދީން ކަމުގަ ބަލާ ޤަބޫލުކޮށްގެން އީމާންވެގެންނޭ. ކަލޭގެފާނު މިއޮތް ކަނޑަށް އެރިވަޑައިގަތުމަށް އަމުރު ކުރެއްވި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ތިމަން ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ހަމަ އެކަކުވެސް އެކަމަށް ފަސްޖެހިވަޑައިނުގަންނަވާނަމޭ. އެކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންނެވި މަތިވެރި ހިތްވަރު އޭގެ ސަބަބުން. އެހެންވެ ކަލޭގެފާނު ޢަޒުމް ކަނޑައަޅުއްވާ ކުރިއަށް ވަޑައިގެންނެވި. ހަނގުރާމާގެ ލޮބުވެތި އަޚުން، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ހަނގުރާމަ ހިނގަމުން ދިޔަ ވަގުތާ ހަނގުރާމައަށް ތައްޔާރުވުމުގެ ތެރޭގަ މުސްލިމުންނަށް އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު ދެއްވާ. އެއީ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިމާވާ ބޮޑެތި ކަންތައްތަކުގެ ލޮބުވެތި އަޚުން، މުޞީބާތްތަކުގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަން ޖެހޭ ކަމެއް. ކަމެއް ދިމާވުމުން، ބަލިކަމެއް ދިމާވުމުން އަޅުގަނޑުމެން އެމީހާ ކައިރިއަށް ގޮއްސަ ދެން ތި ހިސާބުން މި ތީ ވަރަށް ބޮޑު ބައްޔެކޭ، މިހެން ތިހެން ދިމާވީ އެހެން މީހަކަށް ވެސް، ދެން އެމީހާ ސަލާމަތެއް ނުވިއޭ. އެމީހާ ދިޔައީ އެފަދަ ގޮތަކަށް ބަލިމީހުން ކައިރީގަ ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ބަދަލުގަ ބޮޑެތި މުޞީބާތްތަކާ ވޭންތައް ތަޙައްމަލު ކުރަމުންދާ މީހުން ކައިރީގަ ވެސް އެމީހުން ދެރަވާ ފަދަ ގޮތަކަށް ހެޔޮހިތުން މި ވާހަކަ ދައްކަނީ. އެހެންނަމަވެސް ހަގީގަތާ އެއްގޮތަށް އެ ހެޔޮހިތުން ވާހަކަ ދެއްކި ކަމުގަ ވީ، ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ އެ ބަދަލުގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، އެމީހާޔަށް އުފާވެރިކަން ލިބޭ ފަދަ އުއްމީދީ ވާހަކަތަކެއް. ކިތަންމެ ނިކަމެތި ޙާލެއްގަ އޮންނަ މީހެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް އެމީހާއަށްވެސް ދޭން ޖެހޭ. އެހެންވެގެން ނޫންތޯ އަޅުގަނޑުމެން ބަލިމީހުންނަށް ޒިޔާރަތް ކުރުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔުމަށް އައިސްފައިވާ ދުޢާގަވެސް މި އިންނަނީ، لا بأس طهور إن شاء الله. އެ ކިތަންމެ ބޮޑު ބައްޔެއްގަ ވޭތު ކުރަމުންދާ މީހެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ކިތަންމެ ބޮޑު ބަލިކަމެއްގަ ވަގުތު ހޭދަ ކުރަމުންދާ މީހެއް ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އެމީހާއަށްވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަންވީ ދުޢާއަކީ، لا بأس طهور، އިންޝާﷲ ތިކަން ފިލާގެން ދާނެ. އަދި ތީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިބާޔަށް ދެއްވި ޠާހިރު ކަމެއް ގޮތުގައި އެކަން ވެގެން ދާނެ، އިންޝާﷲ. އެހެންވީމާ އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދެއްކި، މިއަދުގެ މި ދުނިޔޭގަ އެފަދަ ކަންކަމަށް މި ކިޔަނީ ޕޮޒިޓިވް ތިންކިން. އެހެންވީމާ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ރަނގަޅަށް ވިސްނާ، ޕޮޒިޓިވްކޮށް ޞަޙާބީންނަށް ވިސްނާ ދެއްވި، މުސްލިމުންގެ އަދަދު މަދުކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ޖެހިލުން ނުވާށޭ، މުސްލިމުންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޢުދުވެވޮޑިގެންފައިވަނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނަޞްރު ދެއްވާނެކަން. އެހެންވީމާ އެހިސާބުން ލޮބުވެތި އަޚުން، މުސްލިމުންނަށް ނަޞްރު ލިބިގެން ދިޔަ ގޮތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މަލާއިކަތުން ފޮނުއްވާ މުސްލިމުންނަށް ނަޞްރު ދެއްވި އެ ގޮތް. އެއާ އެކު އެކީގަ ލޮބުވެތި އަޚުން، މި ޙާދިސާއިން ލިބިގެންދާ ފިލާވަޅުތަކުގެ ތެރެއިން ވަރަށް މުހިއްމު ފިލާވަޅެއް، ބާޠިލަކީ ނެތިގެންދާނެ އެއްޗެއް. ބާޠިލު ޒީނަތްތެރިކުރި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ބާޠިލަށް މަސައްކަތް ކުރާނެ މީހުން ވަރަށް ގިނަވާނެކަން. ބާޠިލު ޒީނަތްތެރިކޮށް، ބާޠިލު ރީތިކޮށް، މީހުން ބާޠިލު ދައްކާނެކަން. އެހެންނަމަވެސް، އާޚިރުގަ ކަން ދިމާވާނެ ގޮތަކީ ބާޠިލު ނެތިގެންދާނެކަން. އިބްލީސް މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް ޒީނަތްތެރިކޮށްދީ ދިޔަ ކަންތައް. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް ބުނެދިނީ، މިއަދު ތިޔަބައިމީހުން ބަލިވާނެ އެއްވެސް ގޮތެއް ނޯންނާނެ. މުސްލިމުންގެ މައްޗަށް އެތައް ގުނައެއް ތިޔަބައިމީހުންގެ އަދަދު ގިނޭ، ވަސީލަތްތައް ގިނޭ، އެމަ ތިޔަބައިމީހުން ދާށޭ، މިއަދު މުސްލިމުން އެއްކޮށް ނައްތާލެވޭނެ. އެހެންނަމަވެސް ކިހިނެއްތޯ ވީ؟ މަލާއިކަތުން ފައިބާ ވަޑައިގަންނަވާތަން އޭނާއަށް ފެނު، އެސޮރަށް ފެނުނީމަ ކީކޭ ބުނީ؟ "إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله رب العالمين." ތިމަންނަށް އެބަ ފެނޭ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ނުފެންނަ އެއްޗެއް. އެތަނެއް އޭނާ މަލާއިކަތުން ފައިބާ ވަޑައިގަންނަވާތަން ފެނުނީ. އައްލާހުގެ ދީނަށް ނަސްރު ދިނުމަށްޓަކާ، އައްލާހުގެ ޖަމާއަތަށް ނަސްރު ދިނުމަށް އެ ހިސާބުން އޭނާ ފިލާދުވި. އެހެންވީމަ، ޒީނަތްތެރިކޮށް، ބާތިލު ޒީނަތްތެރިކޮށް، ބާތިލަށް ގޮވާލާ މީހުން ލޮބުވެތި އަޚުން، އެ ގޮވާލާ ގޮވާލުމުގެ ފަހަތުގަ މުގުލުގަ ތިބޭ މީހުން، އެންމެ ފަހު ވަގުތުގަ އެކަމުގެ ތެރެއަށް މީހުން އެއްލާލާފަ، އެ މީހުން ދުވެފިލާ ރައްކާވާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބާތިލަށް ގޮވާލާ ކަމުގަ ވާނަމަ ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާ ފިކުރު ކުރުމަށްފަހު، އެ ބާތިލުން އަޅުގަނޑުމެން އެއްކިބާވެ ހައްގަށް އަޅުގަނޑުމެން ރުޖޫޢަވުމުގެ މުހިއްމުކަން މި ހާދިސާއިން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިގެން އެބަދޭ. ލޮބުވެތި އަޚުން، މުޅި ބަދުރުގެ މައިދާނަކީ، ބަދުރު ހަނގުރާމަޔަކީ އެތައް ބައިވަރު ފިލާވަޅުތަކެއް ލިބިގެން ދިޔަ ހަނގުރާމައެއް. އެހެންވީމަ، އެ ހަނގުރާމައިން އަޅުމެންނަށް ލިބިގެން ދިޔަ ފިލާވަޅުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ކޮންމެ ރަމަޟާން މަހެއްގަ އެ ފިލާވަޅުތަކުގެ މަތިން ހަނދާން ކުރެވޭ ފިލާވަޅުތަކެއް. މީގެ ބޭނުމަކީ ލޮބުވެތި އަޚުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަޔާތަށް މި ލިބޭ ފިލާވަޅުތަކުން އަޅުގަނޑުމެން އިބްރަތް ހާސިލުކޮށް، ހަޔާތުގެ ކަންތައްތައް ރަނގަޅު ކުރުން. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އަބަދުވެސް އިސްލާމް ދީނަށްޓަކާ ޤުރްބާން ވާން ތައްޔާރަށް ތިބޭ ބައެއް ގޮތުގަވުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުލާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގަލަމާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުޢާއިން ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވެން އޮތް ކަމަކުން އަޅުގަނޑުމެން އިސްލާމް ދީނަށްޓަކާ ނަޞްރު ދޭން ތައްޔާރަށް ތިބޭ ބައެއް ގޮތުގަވުން. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށްޓަކާ އެކަލޭގެފާނު ދެކެ ލޯބިވާ، އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ދޭ ބައެއް ގޮތުގަވުން. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އިސްލާމް ދީނަށް ޢަމަލުކުރާ، އިސްލާމް ދީނުގެ އަސާސްތަކުގެ މަތީގަ ހިފަހައްޓާގެން ތިބޭ ބައެއް ގޮތުގަ ވެގެން ދިޔުން. މީ ހަގީގަތުގަ މިފަދަ ކަންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން ޢިބްރަތް ޙާޞިލު ކުރުމުގެ ބޭނުމަކީ. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުން، ހަމަ މިފަދަ ވާހަކަތައް ދައްކާ ހިނދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޢަޒުމް އާވާން ޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އިސްލާމް ދީނަށް ޚިދުމަތް ކުރާ، ކޮންމެވެސް ޚިދުމަތެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އިސްލާމް ދީނަށް ކުރާ ބައެއް ގޮތުގަވުން. އެކި މީހުން ކުރާ ޚިދުމަތްތައް ތަފާތު ވެދާނެ. ބައެއް މީހުންނަކީ ހޭދަ ކުރުމުން އިސްލާމް ދީނަށް ޚިދުމަތް ކުރާ ބައެއް ގޮތުގަ ވެދާނެ. ބައެއް މީހުންނަކީ އެމީހާގެ ގަލަމުން، އެމީހާގެ ނޫސްވެރިކަމުގެ ދާއިރާގަ މަސައްކަތް ކުރާ މީހެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، އެމީހާގެ ލިޔާ އެ އާޓިކަލްތަކުން، އެ ލިޔާ ނޫސްތަކުން އިސްލާމް ދީނަށް ޚިދުމަތް ކުރާ މީހެއް ކަމުގަ ވެދާނެ. ބައެއް މީހުންނަކީ އެމީހާގެ ހިތްވަރުގަދަކަމާ، އެމީހާގެ މި ބަސްމޮށުންތެރިކަމުން އިސްލާމް ދީނަށް ޚިދުމަތް ކުރާ މީހެއް ކަމުގަ ވެދާނެ. ބައެއް މީހުންނަކީ އޭނާގެ ދާއިރާގަ އޭނާ ހޯދާފަވާ ޢިލްމާ، ޓެކްނޮލޮޖީގެ ކުރިއެރުމުގެ ތެރެއިން އިސްލާމް ދީނަށް ޚިދުމަތް ކުރާ މީހެއް ކަމުގަ ވެދާނެ. އެހެންވީމަ މިކަންކަމަށް ޢަޒުމް ކަނޑައަޅާ، އިސްލާމް ދީނަށް ތިމާގެ ހަޔާތުގަ ކޮންމެވެސް އެއް ޚިދުމަތެއް ކުރުމަށް މިފަދަ ފިލާވަޅުތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފިލާވަޅު ލިބިގަންނަ ހިނދުގަ ޢަޒުމް ކަނޑައަޅަންވީ. އަޅުގަނޑު ދުޢާއަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަކީ އިސްލާމް ދީނަށްޓަކާ ކޮންމެވެސް އެއް ޚިދުމަތެއް ކުރާ ބައެއް ގޮތުގަ ލެއްވުން. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ބަދުރު ހަނގުރާމަ ފަދަ އެކި އެކި ޙާދިސާތަކުން ލިބޭ ފިލާވަޅުތަކުން ޢިބްރަތް ޙާޞިލުކޮށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގެ ކަންތައްތައް ސީދާ ކުރާ ބައެއް ގޮތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލެއްވުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހުގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ދެއްވާ، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރިން ކަމުގަ ލައްވާ، ނަރަކައިން މިންޖުވެފަވާ ބައެއް ގޮތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިންވަރު ކުރެއްވުން. هذا سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.